الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца Салманул Фарисиясул бицунеб бакӀалъ тун букӀана дарс, Мадиналде вачӀун гъов, жиндего гъов насраниязул гӀалимчияс рицарал сифатал, унлъана гъосие ахирисеб сифат гъоб, нахъа гъоб плечо гъоб ругел, квегӀаб рахъалъ мугьру гъоб бихьидал, Салман речӀчӀулеб абун умачалде лъуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги аварагас цевехун вачӀайилан абун гъосде. Гьанже нилъеца бицана гьаниб диналъул цо къисалда, ункъо батӀаяв гьагъав насраниязул гӀалимчиясухъе, гъозул гъогламиясухъе щвана гъов именно бацӀцӀадаб дин гьабулев вукӀарав ГӀиса аварагасул динха. Нилъеца гьаниб бицанха ункъо, гьагъадин гӀемераб гьагъаб сапарги гьабулаго, гьагъадин Мадиналде щвана, ватӀан жиндиргоги тун хӀакъа нух балагьун Салман. Гьаниб бицунеб буго, нилъеца гьаниб ункъо бицанха, ункъо батӀаяв гьагъав гъозул гӀалимчи хисанила гьасила абурав ГӀиса аварагасул бацӀцӀадаб диналда вукӀарав имаму Сугьайлияс бицунеб бугила 30 батӀаяв хисанила гъосул, гьанив Мадиналде щвезегӀан. 30 батӀаяв. Цоги риваяталда бицунеб буго анцӀила хадув хисанила. АнцӀила хадув гӀалимчи. Гьаб абулаго гьав, гьаб тӀехь хъварав имам ХӀалабияс, гьаб киналъго цо бергьинабураб гӀадамал вугила. АнцӀила, нилъан ункъо бицанха цӀарал халкъ. АнцӀила хадув хисанила гъосул. Гьав Салманул Фарисияс гьагъал гӀалимзаби гьадилан ун, ун, ахирал нилъеца бицанха, оцуаца зулмуги гьабун, лагълъудеги вичун, гьадилан щван вукӀана гъов гьеб мехалъ. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цевехун вачӀайилан абун гъосде, цевехун вачӀайилаги абун, цоги риваяталда бицунеб буго, аварагас гъос бицараб бичӀчӀинчӀила, гьав персалъ вукӀарав. Уже цевехун вачӀайилан гъосеги абун бицине вукӀана, персалъ вукӀарав бицараб бичӀчӀинчӀила. Аварагас цинги тӀалаб гьабунила гьав переводчик валагьейилан, гьав персаз мацӀ лъалевха. ВачӀанила аварагасухъе жугьутӀал, жинда гӀараб мацӀги гъоб перс мацӀги лъалевха, жугьутӀал вачӀанила. Гьанчи бицун вукӀана, Салман бицун вукӀана, авараг веццун, жугьутӀал какун, бицун вукӀана Салман гъоб жугьутӀаца гьабулебги жуха, гъоб динги хисизабун, гъобги бицун вукӀана, переводалъул жугьутӀаллъидал. Цим бахъана жугьутӀасул. Салманица бицараб гӀаксалда бицанила жугьутӀас. Переводалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас гъосда абунила, гьав Салманица дуде, ай, гьав Салман дуде вагъдила вуго, дуде рикӀкӀварила вуго, абунила жугьутӀас. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги, гъодила гьав жугьутӀас бицараб унилаги ккунха, гьав персас, персов нилъее зарагьалде вачӀарав чи вугилан гьанив, абуна аварагас Салмандехъа. Гьеб момент цинги, диналъул вацал, рещтӀун вачӀанила Аллагьасухъе Жабраил малаик, Жабраил малаикас перевод гьабунила нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, хӀакъикъаталда Салманица абураб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги бицан, жугьутӀасеги бицанила, гьадинан абуна гурела Салманица. ЖугьутӀас абуна цинги: «Я МухӀаммадила, дуда перс мацӀ лъалеб мехалъ жинде хӀажалъул тушибила халукъа, жив щала дуца гьанив ахӀарав», гъодилан ус перевод битӀараб, перевод бицараб мацӀ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинда лъаларо гьаниле, хӀанчилизан лъаларо гьанила, хӀанчи уже лъанила, жинде Жабраил малаикас малъаниле. ЖугьутӀас абулаго цинги: «Я МухӀаммадила, гьалда цебе жинда дудехун щаклъи букӀанила, мун хӀакъикъат авараг вукӀиналдехун. ХӀанчи кинабго жо жинде хӀакълъанила, мун Аллагьасул расул вукӀин». ЖугьутӀас хиянат гьабулелъул хӀакъалъулъ вукӀарав Жабраил малаик вачӀун битӀараб перевод малъидахъа. «ХӀанчи мун Аллагьасул расул вукӀин жинде мухӀканлъанила», гьасги абуна цинги: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду аннака расулуллагь», шагьадат битӀана жугьутӀас. Гьадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабраил малаикасе абунила гьав Салманиде гӀараб мацӀ малъейилан. Жабраил малаикас абуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабраил малаикас абуна цинги: «Дуца гьев Салманиде абейила, берал къанщей, кӀалги рагьей». Гьедилан Салманица гьабунила, Жабраил малаикас тунила Салман Фарисиясул кӀалдибе, гьеб мехалъ Салман лъугьанила пасихӀ гӀараб мацӀ кӀалъазе. Гьедилан Жабраил малаикас малъанила Салманул Фарисиясде гӀараб мацӀ. Гьединаб къиса буго гьениб именно гьеб бакӀалъ, хадуб Салман лагълъидахъал, гъудилан зулму ккеян вичун лагълъуде вичунгелъул, гьезго лагъ вукӀина гъов чиясе хӀалтӀизе, жугьутӀасе хӀалтӀизе ккола гъосул ахикь, Бадр гъазаватги УхӀуд гъазаваталдаги гӀахьаллъизе щвечӀо Салман, щайгурелъул сахаб къо хӀалтӀулъул вукӀуна, гьенив гӀахьаллъизе щвечӀо. Гьев тӀоцевесев гӀахьаллъараб гъазават буго Хандакъалъул гъазават. Хандакъ, гьелъие гьанибги Аллагьас хъван батани хадуб бачӀина гьоб, Хандакъилаб жо буго окопилаб жо. Именно Салманул Фарисияс аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъараб жо буго рухъизе, жо, окоп рухъизе. ГӀарабазда лъалеб жо букӀинчӀо персазда гурони. Гьеб гъазаваталда гӀахьаллъана Салманул Фариси, гьадаб кӀиябго Бадралда, УхӀудалдаги гӀахьаллъиялдаса машгъул гьавуна, гъов чиясе жугьутӀ хӀалтӀулев лагълъун вукӀиналъха. Гьеб Хандакъалъул гъазаваталда хадуб Салманул Фарисиясда халкъалда гьоркьоб абула Салманул Хайрийила, ай лъикӀлъиялъул Салман, лъикӀлъи босун вачӀарав, лъикӀлъи бицарав Салманилаха, щайгурелъул гъос гъоб Хандакъалде рухъейилаги абуна, гьагъадилан кинабниги гъов сабаблъун ккана хвасарлъиялъе, гъоб гӀемерал кинабниги къабилаби батӀа-батӀа бакӀалъа жидеего цадахъ союзникалъунги гьарурал къурайшиял рачӀана 10000 чи Мадиналде тӀаде кӀанцӀизе. Мадинаца нилъеца гьанибги бицинчӀоха киса-кибего мерузул цӀура бакӀал руго. Цо рахъ букӀана Мадиналъул чуяда жанире рачӀине кӀолеб. ХӀатта хӀатӀада цихъайилан регӀерал хъитӀал киса-кибего бакӀо Мадина. Гъоб бакӀалъ именно гъоб рагьараб бакӀги Мадиналъул цо рахъал 5 километр хадубги букӀана. Гьагъаб бакӀалъ рухъана аварагасги асхӀабзабацаги Салманул Фарисияс абизеги гӀакълуги кьун рухъейила Хандакъал окопалдаги абуха. Гьедин кӀудияб окоп рухъун, гьелцинги гъудинаб хвасарлъи ккараб мехалъ цасдесин Салманул Хайрийила абула хадубха. Гьединго гьав Салманул Фариси, радияллагьу тагӀала гӀангьу, хасал тӀаса рищарал асхӀабзабалъе кколаан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас вукӀиналъухъа приближённый аскӀор рачӀарал тӀаса рищарал асхӀабзаби гьезулъаги кколанилан. Гьанже Салман Фарисияс абулаго жиндецинги аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Катиб, я Салманила, дуца мукатабат гьабейила». Мукатабат гьуд налъуцо, мисалалъе босани, лагъ буго чиясул. Гъол лагъасги, гъол лагъасул хазанасги къотӀи гьабула буго, мисалалъе босани, пуланаб мехаца дуца дие 100000 гъуруш, мисалалъе, лъабго моцӀида жаниб дуца дие кьуни, дица мун виччалаго 100000 гъуруш гьабизе, мисалалъеха. Дуца дие лъабго моцӀида жаниб кьуни, мун тархъарав, ай дуца мунго вичун восан. Гьеб жо тӀеба мукатабатила. Гьедилан абунила аварагасги: «Салман, дуца мукатабат гьабейила, гьеб къотӀи гьабейила, аб жидет нойда гъоркьор договориться гьабун сумалъулъха, гъо мунго вичун восан, гъо жугьутӀасухъа». Жинцасенги гъо мукатабат гьабунила гъо жугьутӀалгун, жинца гъосие 300 кӀваш чамасдакалъулги чӀвазе, гъолъие хъулухъги гьабизе, пихъ базегӀан 300-го кӀваш. ТӀаде 40 укъият меседилги. Гьанже укъият вукӀи цо мера бугоха, цо укъият буго 37 грамм приблизительно меседалъул. Гьанже ру келги хадубги баккулеватлъи меседалъунихъа. Келги хадубги меседгиха кьезе усе. Гьелъухъ гьабунила общий къотӀиха гьабго. Гьабунила, анчи аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила цинги, гьадилан жинца гьабунила хал бицараб мехалъ асхӀабзабаде, дун нужерго вацасе кумек гьабе. 300 кӀваш гьаниралъулха. Гъозинги кумек гьабунила, цо асхӀабас 60 кӀваш кьунила, цояс 40 кьунила, цояс 15 кьунила, цояс жинтго бугеб къадар кьунила, цо батани цо кьун, гьагъадилан данде гьарунила жинде 300 кӀваш. Данде гьабунила, аварагас цинги аварагас жинда хадув абунила, гьелги росун а, Салман, рухъе, гвендалги рухъун, гьел чӀвай. Гьел чӀвай, чӀван лъугьараб мехалъ жинде абе, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Салманица абулаго жинде гьенибги асхӀабзабаца кумек гьабунила, рачӀиначӀо 300 чӀвазеги цо чиясе захӀмат бугечӀищха. ЧӀванила жинца гъов, чӀвана гъутӀбигун, жинца аварагасе абунила, бицанила, гьадилан чӀвана, я Бичасул авараг, ал гъутӀби чӀван лъана. Авараг цинги гъутӀби ругелъуве къватӀив вахъанила. Гуро, гъутӀби чӀвай гуро, гъутӀби донкъал хъел абун аварагас варасан. 300-го донкъал хъел. Гъул донкъи бухъун али аварагас надур, вачӀанила авараг жалгун цадахъ, жедеца осухъе кӀвашал кьоланила аварагас жинцаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъоланила гъугвендалъул гъул донкъалъул кӀвашал. Гьединал лъунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинавниги кӀвашал. Цо гӀаги рекӀинчӀонги хутӀичӀила. Гьанже гьаниб амма 300 кӀваш, цоги риваяталда абун буго, вацал, 500 кӀвашалъул къануз къотӀи абун. Я лъабнусго вукӀа, я щунусго вукӀа. Гьел киналго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас чӀванила, киналго рекӀинеги рекӀанила. Гьанчи Салманица абулаго, гъодилан гьабураб мехалъ асхӀабзабаца кумекги гьабун, жинца гъогун жугьутӀагун гьабу къотӀиялъул жинца цо част тӀубанила, месед гивгилъулха. Жинда тӀад хутӀанила гьанчи гъо месед. Авараг вачӀана цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀанила цо гӀанкӀудал хоно гӀанасеб, гьанна гӀанкӀудал хоно гӀанасеб меседалъул гвадарги босун. ВачӀана авараг. Цоги риваятада буго, миккиялъул хонодаса дагьаб кӀудияб букӀанила ва гӀанкӀудал хонода щвечӀеха, кӀудияб кьолгеха, кин букӀунатанха. Гьеб гьадинаб гвадарги босун вачӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьединго цо магӀданалда батараха. Гъоб жинхъе кьунила аварагас. Гьаб ма, цинги гъов жугьутӀав кивлев кивла цӀехана аварагас. Жинца абу ахӀизе чи витӀанда, ахӀизе чи витӀанаса цинги аварагас абунда гьабусе гьаб гвадар меседил, гьале гьаб кье, гьалъул тӀобай дурго хӀакъ. Цо кел, гьадда гьанже букӀунарелъулха. Гьанчи жинца гӀажаиблъун абунда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Цинги гьаб жинда тӀад бугеб цо частаги, цо гьитӀинаб жо гурун гьалъ тӀобаларила, жинда тӀад бугеб жо тӀобаларелъула гьаб цинги кинлин цо сухъ кьелебха, келги хадуб бузе кьезе кколеб. Жинда аварагас ишара гьабунила, гьеб босейила, босе босун кьейила, хутӀараб Аллагьас тӀобазабилила, гьеб хӀакъха тӀобазабилила. Гьедилан абун бос, БетӀеран Аллагьас гьеб тӀобазабилила, жинца гьеб босанила. Гьеб аварагасухъе лъунила цӀадирабада, гьанчи 40 укъия та келги хадуб мисаллъи цӀадеха лъунила, гьас абулаго Салманица гьанчи, валлази нафсу Салмана биядигьи. Жиндир Салманди нафс кодовги Аллагьас гьаги, 40 укъиялъул мера гьеб хоно гьеб гвадарада бугоанила. Аллагьас бакӀарунха. О, бугоанила, тӀадеги Аллагьго, жинца гьебги кьунила, 40 се батун голдаха. Жинца гьебги кьунила, хӀакъи тӀобанила гьеб 40 укъия, гьеб жинца гъосухъе кьураган жинхъе хутӀанила нахъе. БетӀеран Аллагьас гьукъинабунха. Гьедилан ворчӀанила гьениса, бицунабго Салман, Салманул Фарисияс, гьеб бакӀалъа жуха. Гьанчи гьеб жинцаго Салманицаги бицунабго хадуб, гьелдаса хадуб, жу тархъун хадусан, уже жинца тӀоцебеса гъазават, Хандакъалъ гъазават буго жу гӀахьаллъараб, гьелда хадуб цо гӀаги аварагун гӀахьаллъараб гъазават жинца течӀо, ай, кинабниги гъощиб гъазаватада жу гӀахьаллъана. Гьединан бицунабго Салманица. Гьанже цоги риваятада бицунабго, гьагъабго гъутӀби чӀваялъуха. Салманица гъоле гъоб мукатабатги гьабун, гъутӀбухъги, гъо меседалъухъги мукатабат ккан жуго вичун вусанила, пулана-пулана гъветӀ чӀвазеха. Гьагъаб цинги киналго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀванила гъол цо гъветӀ хутӀизан, цо кӀваш хутӀизан, гъоб ГӀумарасал чӀван кӀанила. ГӀумарасал чӀван гьанчи гьаниб аб жихъин лъе цоги гъол чӀвазеги, чӀван хадуб гьикъ разиан гъозе гъощиб гьабизеги. Хъулухъ гьабизеги. Гьаб риваятада бицунабго цинги чӀванила киналго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ЧӀванила цо ГӀумарасал чӀванила. Киналго аварагас чӀварал рижинеги рижанила, пихъги банила тӀад. Сразу гъоблъида халкъ къотӀ узу пихъ, гъобги Аллагьас гьекъо пихъ гьалдамула аварагас чӀварада. Гъоб ГӀумарасал чӀвараб щиб бижинего бижинчӀила. Цинги цӀеханила, аварагас гьалъицала чӀвараб, ГӀумарасал чӀванила абунила, бахъизеги бахъун цӀидасан аварагас чӀванила гъобги, гъобги сразу тӀагӀам бижанила тӀад, ай пихъ бижанила тӀадха. Цоги имам Бухарисицун риваятада буго, цо жинцаго Салманица кӀанила чӀван. ХутӀарал аварагас ва хутӀарал рижун пихъ тӀадги бан, Салман Фариси жинцаго чӀвараб бижинчӀун букӀанила, гьединго цинги аварагас нахъе цӀидасанги бахъун чӀванила, гьеб мехалъ чӀвараб мехалъ бижанила гъоб. Пихъги бана тӀад гъоб. Гьадин босани, цохӀо гъо кӀвашал чӀван гӀезабичӀолъуси, осол кӀудул, кӀудиял гӀезегӀан хъулухъазе кколазе, гъобги Аллагьас узе бижинабулеха. Гьанже гъветӀ чӀваялъул диналъул вацал, кӀвар букӀиналъул цо хӀадисги бугони, лъе гьаниб баракаталъе рехсун тела гьаниб, данги кӀвар бугеб жо гъветӀ чӀвай букӀиналъеха. Аварагас хӀадисада абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Ин къаматис-сагӀату ва бияди ахӀадикум фасилатун фастатӀагӀа ан ягърисагьа къабла ан такъума, фальягърисгьа». Къиямасеб къоги чӀани, къиямасеб къоха. Нужер цо гьагимасул кодоб кӀвашги бугони, кӀваша фасилатла руго, чамасдасул кӀвашго, бокьараб кӀваш бугони, гьеб гьесда ресги кӀолаги бугони чӀвазе, ракьулъе чӀвазеха. Цинги гьеб къиямасеб къо чӀеледе, жиндего тӀаде щвеледеха, гьеб гьес чӀвайилан. Гьалъ бичӀчӀунарищха кутакалда кӀвар бугеб жо гъветӀ чӀвай букӀинха. Цоги диналъул вацал, цоги-цогиги гьанир Салман Фарсияс бицаралги руго, гӀемер руго, нилъеца бицан гьебго, нилъерал хъарвалъа хъарго цере рукӀарал гӀалимзабаца бицун ва гӀадамазда лъараб щиб гьабураб, гьезулги батӀа-батӀал гьелго гъол палихъалаца рицаралги, жидецаго гьадинго рицаралги, цинги гъол жундуца гьезде бицун рицаралги, гьелги руго гьанир, гьезулги руго гьанир батӀа-батӀал гъол щал къисаби рехсон. Жибго гьаб версия, гьаб Салман Фарисиясул инсуда аскӀосан вахъараб, гьенив щведа мачӀа цоги батӀайса бицунаб, жибго гъол вообще гъол насраниял жибго вацасасан лъан лохсали абулебги руго. Ну, гъоб цоцазда релълъараб версия буго, просто гъолго вацун цӀакъ батӀиялхъанила Салман Фарисила абулеб гьединалги руго гьелъул версияби. Гьанже хадуб нилъеца бицараб аварагасул хасго кӀудиял асхӀабзабаздаса Салман Фариси вукӀана. Хадуб цо-цо гӀалимзабаца рехсолебго, ижмагӀ бугила гӀалимзабазул, Салман Фарисияс 250 сон банила. 250 сон гӀумруялъул букӀанила гьесул. Гьев кӀудияв гӀалимчиги вукӀанила. Гьев цинги гьаб кинабниги дин рехун таравги вукӀанила. Байтулмалдаса щибаб санаб гъос босуланила 5000 динар букӀа, диргьам букӀа, гьеб кинабниги жо жиндего расги течӀого халкъалъеги бикьуланила гьес. Жинцаго квералъ гьабураб, квералъ бахъараб гурони гьес кваназеги кваналарувнила, гьесул цо чухъа букӀанила, гьеб цо час гьес гӀодоб тӀамулеб, цояб тӀад ретӀулаанила халатабха, цоги батӀа хисизе гьечӀогоха. Гьединаб чухъа букӀана, цояс бицунеб, гьев жив гьесухъе вачӀана Салман Фарисиясухъе, уже гьавго асхӀаб аварагасул заман, аварагас хадув заман, гьев вукӀанила МатӀаин абулеб шагьаралъул амирлъун, цо шагьаралъул бетӀерлъун вукӀана Салман Фариси. Гьев вукӀанила ал корзинаби гьарул риччазеха. Жинца гьесде абуна цинги: «Дуца щайилан ал корзинаби гьарулев мун амирги вукӀаго, духъе цинги гӀемераб ризкъи дуда тӀадеги бачӀунеб букӀагоха. Гьас абуна жинде бокьулила кваназе жиндирго квералъ гьабураб жоялъ». Цо-цояцинги жинцаго гьан босуланила, гъоб бежулаанила, босиги босун, гьесги ахӀулаанила унтарал, гьанчи журам унти, гъоб ракьул рукъузул унтилаги абула, проказалаги абулха. Гьанчи проказа буго вообще-го цо чиясул гъоб унти, гъоб гьан туризабулеб унтиха, бихьан чияс ракӀ хъалеб чиха. Гъоб цинги вообще бахинеги бегьулеб чиясе гьаб унтиха. Именно гъоб гьанги бежун гьарал именно лагъадинав унтарал чай ахӀулан ускан гьаза цахъ кваналанило. Салман Фарси, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цинги гьебги тӀоцебесеб нилъеца бицараб гъазаватги гьесул, гьеле гьеб Хандакъалъул гъазават буго, нилъеца, иншаллагь, гьелъул хадуб бицинха. Гьединго гъол палихъалаца рицарал хабардасан буго цо хабар, гьединго уже Салман Фарсиясул нилъер хабар кканаха. ГӀамру ибн МагӀад абурав чияс бицарал, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьавги асхӀабха хадув аварагасда иман лъурав. Гьас бицунанго гьедун абулавго гьас, гьанчи гьав гъол жугьутӀадасаги вукӀинчӀев, гъозул гъол гӀалимзабазул хабарги рагӀичӀев чи вуго, гӀарабалъ вукӀарав чиха. Дова вукӀарав чи гьас бицунанго, Аллагьас гьагила, жинда МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъун вукӀин лъалаанила гьев витӀилелдего. Жинда цӀеханила, гъусе цӀехана гьеб кинила дуда лъалеб. Гьас абуна цо хӀинкъизеги хӀинкъун, цо жал хӀинкъизеги хӀинкъун, жидерго цо гъов вукӀарав палихъанасухъе анила жал. Жидерго цо хӀажаталъе вуха. Гъов палихъан гьедул вукӀана цере зобалалдалъун, ракьалдалъун, гъол ралъадалдалъун, гьеданила гъов, гьедизеги гьедун абунила, вахъине вуго ритӀухъав авараг, ай гьаб рахъалъ гӀарабалъул рахъалъан, гӀарабздаса вахъине вуго, цинги битӀараб бицунеб тӀехьалдалъун, абун лос. Жедеца абуна цинги гьев кивила вахъизе вугев, цинги сундел гьес ахӀизе ругев. Ой, гьалихъа жинда абухъе вахъизе вугила, лъикӀлъиялдахун ахӀизе ругила рохелал гьес. Гьел цинги нилъеда гьоркьор ругел гьел ширкалъул гьел жалги, гьеб цо гаданиябги, кинабго гьалтӀамиг жо, кинаб жугес батӀул гьабизе бугила, хвезабизе бугила. Цинги гьебго гъоб лъимал чӀаго рукъиги, гъобго гьагъа бидугъоб щибги, гьебги гъос тӀагӀинабизе бугила. Кинабги къабихӀал ругес тӀагӀинабизе бугила. Жедеца абуна цинги гьев кисала вахъине вугев, гъос абуна цинги, гьалихъанас, хирияв, жиндир кӀвар, къимат халкъалда гьоркьов вугев шейхасул зурияталдаса, кинав шейх, жинца Замзам бухъарав. ГӀабдулмутӀалиб халкъ. Жинца Замзам бухъарав, гъосул зурияталъул вахъине вугилев. Гьесул тӀадегӀанлъиги абадияб рукӀине вугила, абадиялъго тӀадегӀанав вукӀине вугилевха. Гьаб дуниялдаги, гъоб дуниялдаги. Цинги гьединаб бицанила. Гьеб гьединахъ, гьебго бугонаха цо цин Къис бину СагӀидат ал-Иядила абулев чи. Гьавги бицунаб бугонаха цо гӀарабалъго, уже ИсмагӀилда хадуб нилъеца церерицарал къисаби, хъанчазда валъи гьабизеги жоги гьал лъугьараб мехаца, бацӀцӀад Аллагьасе гӀибадат гьабурав, тӀоцеве гьабурав чи вугила гьав. Къис бину СагӀид ал-Ияди, Ияд гъосул тухумалъул цӀарха. Гьав чиха. Цо риваяталда абулаго, 600 сон банила гьас, гьав Къисицаха. Цо риваяталда абулаго, 600 сон банила гьас. ГӀиса аварагасул хӀавариюназул цояв вихьанила гьасда. ХӀавариюн вуго нилъер гьанже аварагасул асхӀабзабаде, аварагас нахъе лъалеб асхӀабзабаде абуларищха? ГӀиса аварагасда нахъе лъалеб, ГӀиса аварагасда иман лъурал гъол асхӀабзабаде хӀавариюнал абула. СамгӀанила абурав гьагъав хӀавариюназул гьагъав цоявги гьасда вихьанила, гьав Къисидаха. Вуго аварагас гьасул къабилаялъул, амма гӀемерал батӀа-батӀа риваяталда гьасул къисаялъул бакӀалда бицунаха. Гьасул къабила аварагасухъе бачӀараб мехалъ аварагас цӀеханила гъозде, Къисил щивила ккараб, гъоз абуна Къис хванилаха. Гъос рицунел кӀар гъо байталги, гъос рицунел кӀар харбалги, жинда, авараг жинца олаго, жинда гъоб жеги авараглъи витӀиледехъ гьаб гӀуказ нилъеца бицараб базаралда, гьадин-гьадинанги абун, хутӀба вагӀза гьабула рагӀуна гьадинал гъо. Жинда цо бонус ракӀалда чӀолес рицунеб жо, гъос рицунел кӀар шигӀрабиги харбалги лъидайилан ракӀалда ругел. Гьедин чанго риваят буго, цо буго гъозул Жаррудила абурав, гъозул бетӀергъул къабила гъос рицуна жинда ругила ракӀалда, я Аллагьасул Расул, яги бицуна гъос. Гьебго гьагъадин гьагъав гьалихъан гӀадлан гьедил гьетула гъов, гьедил гьетула гъов гӀарабазде насихӀат гьабула, гьеб нужеца гьабулеб гьеб дин, гьеб батӀулаб дин буго. Гьеб нужеца гӀибадат гьабулеб хъанчалги, я нужее пайда, я зарал гьарулел гуро. БацӀцӀадаб дин буго, гьаб жинца гьабулаб, ГӀиса аварагас бацӀцӀадаб дин гьабулаб къочилъахъав буго. Цинги нуж балагье, цере рукӀарал гъол, жал цинги керен бухула рукӀарал, ФиргӀавн гӀадал гъудинал чагӀи гъол кир ругел, гьадинанги гъол цо кантӀизе вагӀза гьабула гъосулаха. Гъозул рукӀарал чӀахӀиял хъулби кир ругел, хӀанчи борхалги гӀанкъабиги гъорлъан чукӀун хун руго гъол, гъол киналго гьечӀо, гьадлан гъол уна, гьалаглъула гъол, нуж, нужеца гьабулеб гьеб жоялдаса русса гьанрехун, лакӀан гьадинаб вагӀза гьабуна дос. Жинцаго аварагасги бицана, жинда гьадилан рагӀанила, гьадинаб гьабулев цинги гъов цогияздаги цӀеханила, жинда цо бонус ракӀалда гьечӀила, нужеда бугищила ракӀалда лакӀалуха. Цинги гьесго бицуна, гъов гъодилан бицун-бицун гъозе насихӀатги гьабун, гъос бицуна, гьевго гъов Къисица гьазиеги цинги. Заман щун буго, гьаб бакӀалъа, гьаб хӀарамалъул ракьалдаса авараг вачӀине. Заман щун буго. Нуж гьес бацӀцӀадаб диналде нуж ахӀизе руго, нуж гьесда нахъе лъан, нуж гьесда нахъе лъан, нуж хвасарлъизе руго, нуж гьесда нахъе лъичӀан, нуж гьалаглъизе руго. Жинда лъалебани, жив гьев вачӀинелде, витӀилелде жив чӀаго хутӀулев ани, жив гьесда хадув, хъатамасан гьесда хадув, гьесда нахъе лъине вукӀана. Гьединаб мицалги гъосилаха. Гьединан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цӀехола гъозде. Гъосул хӀакъалъулъ гьадинаб бицуна гъозгиха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абуцинги: «РахӀималлагьу Къисан, иннагьу кана гӀала дини аби ИсмагӀил бину Ибрагьим». Аллагь гурхӀайгила гьев Къисида, гьев вукӀанила цинги ИсмагӀил аварагасул диналда, Ибрагьим аварагасул, ИсмагӀил аварагасул диналда ха. Гьедин бацӀцӀадаб дин гьабула вукӀанила гьев ха. Гьединал диналъул къисаби гьанир батӀа-батӀа руго. Гъобго гъо Салман Фарис жинца аварагас рицарабги буго, гъоло гъо гӀамуриятил абураб бакӀалъа гъо арамеяца, гъо кашиш гъо вихьараб мехаца, жинде жув хадув кивейила иневла абураб мехаца бицунабго аварагасде Салман Фарисияс. Жинца гъо ккунила, гъой жугьарамаца гъо вукӀанила. Гьав гӀамуриятадалго кашишха, батӀа-батӀа унталазе унтарал чагӀи рачӀунел гуна усухъе, гъос гьабураб дугӀаялъ киналго сахлъулел ругоанила, гъов гуна цо рохьов. Гьаб рохьоса гьаб цо рохьов гьадилан ун, гьадилан сверулаго цо кодове шоричӀого вуанила гъов гьел гӀадамал сахаразе унха. Цо бакӀалъ жинца хӀалалъ ккунила гъов, гъодилан абуна усги цинги, живго аварагасде бицунаб хадув Салман Фарисияс. Гьадин дур хадув жив кивулев абунила, гьадилан гъосги абуна хӀарамалъул ракьалда авараг къватӀив вахъизе заман щун буго, мун гъоса нахъвилълъа. Гьанже гъов витӀарав вукӀиналъухъ. Гьев тӀоритӀилеб жо щибха жинца цецӀеханила, гьеб нилъеца гьабула, гьеб дуцаги гьабула, гьеле гьеб дин. Гьелде, гьелъул хилафалдаса ахӀуларгун, гьелде данде ккола жодаса ахӀуларгун бищила ханахъвилълъин. Шагрулъул, ГӀиса аварагасул диналъ, нилъер аварагасул диналъ, да, батӀалъи бугелъул диналда жан. ТавхӀид, Аллагьасда иман лъей цо буго, кинабниги шаригӀаталъул хӀукмаби жал хисулалда рукӀараб. Гъоб хъосаб ружуцецинги. Гъос гьаннилъеца гьабулелдаса, дуца жо ахӀулелдаса, да, батӀайсус бицунаб бугоинги щила нахъвилълъин. Унила абуна усинде. Гьага батӀайса бицунаб бугелда, жинца бицунелдаса батӀайса бицунаб бугони гьаса нахъвилълъайилан абунила ус. Цинги аварагас жинда абуна, гьеб жо дур битӀараб батани, дуде тӀаде, дуда ГӀиса авараг вихьизе вугилан абуна аварагас жиндехъа. Дуда ГӀиса авараг вихьизе вугилан абунила. Гьеб дуца бицун жо битӀараб батани. Гьалъулги гьаниб бицунабго, гъов ГӀиса авараг нилъеда лъалаха гъолчагӀаца дова кресталда вазе, вакъвазе вазе вукӀараб мехалъ Аллагьас именно гъоле гъов ГӀиса аварагасе хияналъи гьабурав гъусул хӀавариюнадаса цояв, Аллагьас ГӀиса аварагасда сипат гъусулги кьунабун гъов вана гъоз вакъвазе. А ГӀиса авараг Аллагьас зудие вачана. Гъов зудие вачун хадусан, цо гъос лебго хӀакъаза унтиялдаса сах гьаюрай чӀужугӀадан йикӀана, Марямида цадахъ йикӀарай, ГӀиса аварагасул эбелалда цадахъ йикӀарай. Гъол гӀодилаго кӀиялго ГӀиса авараг рещтӀанила гъозе тӀаде, уже зудие Аллагьас вачун вукӀарав чиха. РещтӀанила, мушайилан гӀодулел цӀеханила. Дуе гӀолохъали абунила гъоз. Жинца абунила, ГӀиса аварагасанго жив вакъвазе вачӀила гъоз, гъоле гъов чи, гьав жинде хиянат гьабурав, Аллагьас гъусул кьунабуна жиндир сурат, жив ворханила зудиеха. Цинги нужеца ургъел гьабуге, БетӀергьан Аллагьас жив тӀадегӀанги гьавуна, жинде расги гьечӀо, жив саламатги вугила абунила эбелалдеги гъой чӀужугӀаданалдеги ха. Цинги гъос абунила гъозде, жиндирал хӀавариюнадеги абейла, пуланаб цо мегӀералда рачӀайла жив гудан чӀвазе. РачӀанила гъол, гъо мегӀерги бугоанила кунчӀун, ГӀиса аварагги рещтӀун зудие вахун хадусанха. Гъосги цинги гъозе насихӀат гьабуна, нужеца дин тӀибитӀизабе, батӀа-батӀа батлъиги, нилъер аварагасул асхӀабзаби дагӀваталъе араватла батӀа-батӀа батлъиха, гьедин батӀа-батӀа батлъи анила гъол. Гьеб буго гьаниб бицуна цинги гъодилан, гъо къиямасеб къоялда цеве гурониги гьедилан ГӀиса авараг гъодилан къисаби ругила, рес бугила цоги гьадилан гьедиланха, зоб гьанив ракьал тӀаде вачӀине. Гьеб бугила аварагас гьаманде абураке, дуца бицун жо битӀараб батани, ГӀиса авараг дуде тӀаде рещтӀинила абураха. Цинги ахиралда унго-унго, ахиралда нилъеда лъала, Магьди имамасул цадахъ вачӀине вуго ГӀиса авараг. Рогьалил гӀужда рещтӀуна ГӀиса аварагил абула, Магьди имам как ахӀун вукӀуна рогьалил каке, Магьди имамас абула усде, цеве вахъайла, ус абула, гьеб къамат жинде гурила гьабураб, дуе букӀила гьабула. Магьди имам цеве вахъинавула ус, цогири ватад абухъа какас какилъе лъугьун вукӀанила Магьди имам. ВачӀанила гъов ГӀиса авараг, цинги нахъасан нахъикъазе лъугьана Магьди имам цеве, ГӀиса авараг ин гъосин гъозада цолила Магьди имамасул цеве мугъ вукӀайилан къиямха. Как имам гъобаса гъосун хвалчегун дажалиде данде вагъизе унаха ГӀиса авараг. Гьединаб къиса, иншалла рахман, гьелъулги гьаниб бачӀинчӀо инги хадубги Аллагьас хъван хинлъица бицинаха. Гьединаб къиса ккола. Гьезул Салман Фарисиясулги гьадинал къисаби цере жалго цин хадурани цоги руго жундуца рицунарги, жундуца гъолжалазе рицарал, палихъалазе рицаралги ха, доб малаикзалдаса рагӀарал харалги хадусидаса Аллагьас хъван бицина. АлхӀамдулиллагь.